Mès soçons. I parèt qu'i m' vos faut lomer insi su Facebook. Poqwè nin ? Po c'mincî, mès soçons, on fêt l' mèrci a tos lès cis qu'ont choûté l' mèssadje al radio ou vèyu m' tècse su Facebook. I parèt qu' vos èstîz pus d' 20000 dispûs londi passé. Vèyant l'afêre d'ici. Rade dèmwin, li dirèctrice d'antène, ça pinse qu'on dit è francès, m'a d'mandé di rataker al bèsogne èt d' vos scrîre on novia papî. Asteûre qui n's-èstans rèssèrés, dj'a do timps po lîre li gazète, riwêtî li tèlèvision ou scrîre su ç' qui s'a passé ci samwin.ne ci. Su L'Avenir, i-gn-aveûve tote one pâdje su lès croque-mwârts qui compud'nut bin qu'i faut dès régues po sayî d' fé rèsculer l' coronavirus. Mins i s' plind'nut qui l' mèstî èst co pus malaujî qu'ayîr. Il ont tot jusse, parèt, deûs a trwès eûres po-z-aler cwêre on mwârt, qui ç' fuche a l'ospitau ou dins one maujone po lès vîyès djins, èt po l' mète au funérarium ou è s' maujone, come on l' fieûve todi dins l' timps. Lès djins dèl famile, zèls, ni compud'nut pus rin a rin, quand l' minisse Pierre-Yves Dermagne ni vout pus vèy on-ètèr'mint a l'èglîje, ou qui l' famile ni pout pus aler au crématorium. Lès curés, zèls, pol'nut co bin dîre saquants pâtêrs au cimintiére. Tot ça m'a fêt sondjî a ç' qu'onk di nos mêsses di scole nos raconteûve. L'ome èst div'nu vrêmint on-ome li djoû qu'il a c'mincî a-z-ètèrer sès mwârts. I-gn-a dèdja fwârt longtimps, bin sûr. Mins lès bièsses ni fèy'nut nin ça, èt èle lèy'nut là minme li cène qu'èst prèsse a moru. Dj'a sovint sondjî a ç't-afêre-là. Si minme, mès djins, fwêt tot, lès djins ont dandjî d' fièster one saqwè qui compte por zèls dins l' vîye. Qui ç' fuche on-èfant qui vint au monde, qui ç' fuche on mariadje, ou simplèmint po fièster sès-ans. Si r'trover a l'ètèr'mint d'on parint, d'on soçon qu'èst-èvôye po d' bon, c'èst co one afêre qui compte po one masse di djins. Èt co branmint pus audjoûrdu, mi chone-t-i. Po l' dîre platèzak, on n'èvôye nin insi l' vacha al fosse. Minme s'i faut fé fwârt atincion, bin sûr, dji comprind qu'i-gn-a branmint qui sont st-anoyeûs di d'vu ètèrer on pa, one man oudôbin on fi, avou wêre di famile. Èt lès soçons sont oblidjîs di d'meurer a leû maujone, zèls. Ça dwèt co yèsse pus pèsant a sopwârter, one afêre parèye. Adon, i nos faut sondjî fwârt avant a totes cès familes-là qui sont dins l' pènin èt dins l' maleûr. Èt poqwè nin l'zî èvoyî on p'tit mèssadje ou one lète po dîre qui n's-èstans avou zèls ? Al tèlèvision, tos lès djoûs, causu tot l' JT nos cause di ç' qui s' passe amon nos-ôtes rapôrt au coronavirus. Mins, a l'astchèyance, su VTM, bin, siya, one tèlèvision flaminde, on n' si r'fêt nin, don. Alez, dj'a vèyu vêla qu'on causeûve do virus è l'Afrique. È bin, si l' maladîye si mèt a couru pa tos costés vêla, ça va yèsse on vrê massake. Vèyanmint qui cès djins-là n'ont d'dja pont d'êwe do robinèt po s' laver leûs mwins. Vèyanmint qu'i n'ont pont d' léts po r'çûre lès malades. Èt dji n' cause nin di totes lès-ostèyes qui n's-avans vêci en Bèljique po-z-êdî a rèspirer. Cès machines-là, i-gn-a, mins qui dins lès-ospitaus po lès ritches. Come todi, si l' climat fieûve dèdja branmint pus d' twârt amon lès pôves di tos cès payis-là, ci sèrè co bin pîre quand one téle maladîye avorerè dins on bidonvile a Kinshasa oudôbin dins lès townships d'Afrique du Sud. Mins, come todi, on n'è caus'rè wêre, savoz. On spot walon nos dit : c'èst todi lès p'tits qu'on spotche. È bin, c'èst co pus vrê, don, po lès maleûreûs do Congo, do Burkina Faso, èt co d's-ôtes payis avaur-là. Volà co todi one boune rêson di lès sot'nu, zèls qui say'nut d' fé leû possibe po qu' nosse bole toûne one miète pus jusse. Dji sondje là, bin sûr, a Entraide et Fraternité, one ASBL qui boute amon nos-ôtes po disfinde dès plans dins lès payis branmint pus pôves qui l' nosse. Li côp qui vint, pace qui n' sèrans dins cès djoûs-là, dji v' caus'rè dèl pèneûse samwin.ne. Jusqu'a, èt qu' tot vos vaye bin, dwè.